Halo guys. Kita mau curhat pa ngoni to guys. Aduh, kita ini bingung sekali. Oh my God. Bingung, kita sudah tahu dengan cara bagaimana kita mau bilang pa ngoni. Tapi kayaknya dengan kita share ini, siapa tahu ngoni bisa bantu to, bisa bantu kasih de pe jalan keluar. Obat apa to? Soalnya begini guys, kita pe jare, kita pe tangan ini, jare-jare sini guys. Tu hari dia pindah sini-sini. Kong di sini, apalagi yang di bawah ini guys, di jari tengah ini. Aduh guys, dia gatal sekali kong merah guys. Semua jari ini gatal kong merah. Karena kita pe teman ada dokter, dia kasih lah obat salep to di sini, di sini. Aduh, gatal hilang no guys, hilang. Tapi tiba-tiba dia menjalar, guys. Habis dia bae di sini, di sini. Lain kita so nda pake guys. Gatal sekali guys. Gatal. Aduh, duh, duh. Itu no. Kita bingung sekali guys. Hah? Om Ale. Kita pe jare-jare deng ini gatal sekali. Kong bae so bae to, tu minggu lalu so bae sekali. Kong bayangkan guys, dia pindah di leher. Oh tolong, dia pindah di leher ini guys. Ini buah kalong guys, boleh jadi bros ini. Aduh, merah semua guys, merah semua. Kong kita, aduh, kita minta tolong kwa pa ngoni kalau memang ada obat yang lebih ampuh dang guys, lebih ampuh dari situ karena kita takut kalau kayak habis dari dia jari, kong dia pindah di tangan, kong dia pindah di leher atau di apa, telinga. Om Ale, coba pa de pe obat. Kita tako ini su di leher. Aduh, kita tako sekali. Coba Om Ale. Kita tako. Oh, de pe gatal-gatal sadiki di sini Om Ale. Bantu kwa. Bantu ada begini ini. Bantu. Karena mau minta tambah kwa ini, ini satu lagi. Anting juga, anting-anting juga. Tapi teman tapi anting-anting.